Gelê temaşeker ma yê ezîz û bi qîmet, şima pêr xeyr omey bernameyê ma yê Vatewo Raşt. Televîzyonê şima Rehber TV, ma huzur şima de. Ena hefte ma biney ma qal meselê Şêx Seîd Efendî ken. Ma vac ena meselê Şêx Seîd Efendî ma zûnik Çepaqçûr id, Darê Hênî d omeya meydo. Ma yên Darê Hênî, ma biney çend heb dewon ya ra gêrên. Ma vac ma şin ma Sayêr ra gêrên, ma şin Girnos ra gêrên, ma şin sê mezelon ay şehîdon ra gêrên. Ma vac 12 ten merdum kişt kerd yew ca, yaxut îşte merdum sara birna û cenî û aîlê kişt kerd mezel, ay meselê Şêx Seîd ra pê. Ma şin ên cayê ma vînên, ma pê ma nawên şima înşallah. Bad ma roşên, yew dem misafir ma bi qîmet ma heta bên, ma hîn ma roşên ma qal meselê Şêx Seîd Efendî ken înşallah. Wazên şima zî kerem kî ma pê goşdarî bikin. Heval Şêx Seîd Pîrûnî, qeymeqûm Darê Hênî. Heval Şêx Seîd Pîrûnî, qeymeqûm Darê Hênî. Feqî Hesenê Wedûn kişya qê dawê Qur'an. Feqî Hesenê Wedûn kişya qê dawê Qur'an. Gelê temaşeker ma yê ezîz, ma va ena hefte ma omey, ma ha Darehênî de. Ena hel ma Girnos de, Girnos dewê Darehênî ya. Yew seyda ma te wazên ma bin misafir xwu ra. Seyda, nomê to xeyr bî înşallah. Nomê mi Mihemed. Şima xeyr omê, ser çimun ser omê. Çimê şima, Allah razî bi. Seyda, en mezel ma ser de, qadêk ma zon mesele Şêx Seîd ra en mezel est. En meselê çina ya? Belê, en bad meselê Şêx Seîd ra, in mezel nomê yî Selîm, Selîm, nomê bay yî Xuşrut. Tabî in serê 1950 Rus herb id şu savaş, savaş id, yanî herb id esîr mend. Rusya dormalê 12 ser esîr mend. Badî go Rusya ra gêra omo îta dew, dewij ma, eqribê ma mehkum bibî semêd meselê Şêx Seîd ra. Tabî wi mehkum nîbî. Çend rey eskerey ome qey mehkum o. Mehkum de nîpişt, wi pişt de zaf rey heqaret pê kerd. Gelek heqaret pê kerd. Hewêk, di hew, hewê hîrin zaf heqaret pê kerd. Yî vat ine hew eskerey bîrse, ez mehkumun dir vîjeni tiver. Nihayet sonuçta hewa bîn zî wexta ome, Mehkumatî yî çinî bi, ema wi tersê kuayîş ver, tersê heqaret eskerey ver, yin dir vêjo. Nihayet şî Derê Setek ma vûn, îta ma güney ma di kon, yanî qiblê ma di kon. Uca eskerayî mehkum û pa yî wa eşt muhasere. Nihayet uca şehîd bîyo. Tabî binê yapî, îrî yapîlî û sarayî zimêlî falan. În vat in seresker Şêx Seîd o ku yona, seresker Şêx Seîd yok tera Hec Mustafa Axa. În vat muhtemelen în awo sarayî terekyo, vat în qîmetlî o. Ard, tabî eskerey wexto mi îtya cinî û qij pîr tîya dir dewre dê varî berdî Setek di. Dadî yî zî mîyon di. Dadî wexta go sarayî dîyo, eskerey ra qê xatirî go, yanî xwu nîşkit. Vat în sarê varon o, şima sarê beron o hemû nîyard. He, o qedo yo, Yanî tabî vat goya Mustafa Bega, Mala Mustafa her de yek. He, vat Mustafa Axa ay ra qîmetlî dîyo, sarayî terekîyo, özellikle sarayî bînun terekîyo eşt çuwal, ay în eşt mendîl dest ab, în özel dest ab. He, tabî ard wext mîn toplum qijon cîno, dadê yî zî mîyon zîya. Dadê yî dîyo, vat în sarê berono nîyo, yanî sarê pîlon nîyo, în sarê qijon o, în ayê varon o. He, ana kuma sar bîya? Kuma sar yan? În sera 934 id. Belê, he, 1934 id. Peki ma vac en mesele Şêx Seîd id sekerdî, ma vac mîn yîz kotib mîn mesela? Û cuwa ver tabî mîn Rûsya di esîr mendib. Bad weqatê Şêx Seîd ra, yanî bad qiyam Şêx Seîd ra hema omo. Heta 12 ve 12. Saray, saray a mesela îta nêb. A mesela net hol nîzona, muhtemelen qedok zî mehkumatî için bîya îta nîbî. Ayrı yan zonayış ki îta nîbî. Belê seyda, Allah razî bî, teşekkür keno, rehmet. Şima ra razî, şima program ke, Allah xêr şima qewul kir. Allah biçar bi xêrî û xêr şima qewul kir. Allah razî bî, Seyda. Amîn. Gelê temaşeker ma yê ezîz, bernameyê ma dewam ken, kerem bikin. Heval Şêx Seîd Pîrûnî qeymeqûm darê yenî. Heval Şêx Seîd Pîrûnî qeymeqûm darê yenî. Feqî Hesenî medûn kişya qê dawê Qur'an. Feqî Hesenî medûn kişya qê dawê Qur'an. Gelê temaşekermay ezîz, ma va ma ha gird nusreyê ena dew id sirrê meseleyê Şêx Seîd Efendî zaf hedisey ome meydûn. Ma vîsa bîn ma şima ay mezel newişima, ay omem kiştiş. Ena hel ma ser yew mezel der, îta qadêk vûn hîrê heb cenî ome kiştiş aytê, wazen Seyda ra persu. Seyda, en meseley îtay çina ya? Vûn hîrê heb cenî kiştiş, kişt ha îtay. Belê, în hîrê heb cenî yo nomeyê Kew a, yo Hez a, ay hîrin e nomeya nîzona. Ê vîrnûn ma vatê mi kerd xo vîra qij ve mi zonenê. En Hez çî ra arda, Bueglon a, Kew Bor ra arda, în wird Mezrî Şemsonî. A bînî muhtemelen ya Bueg ra arda, Bueglon a, ya zî Bor ra arda, hevalê yin. Qey ard îta uca ra? Uca ra tabî operasyon olarak ome. Comêrdon xo do kişt nîdî, în cinî zî belkî rame artık keye depiş, tivera depiş, çiqê depiş de nîzona. O qede depiş. Gêren, gêren carmedon, carmedê nêdî, cenîyon ard. He, gêren comêrdon, comêrdî rame. O tabî hedef zî îta dewiv, girnêsî. Xo dir ardiv îtya. Îtya anew süngü ke hîreme. Yok tera vatî hamile wext süngü esnasî d qicê ya omiya tiver, yanî cenînîye omo tiver. O yüzden qede süngü kyo tê kişt hîreme. Hîremiz yo arguer de, yo mezel de îtya. O bi qewlê tirkî ma von toplu mezar. Evet. Hîreme kerd îta. Hîreme yo mezel de îtya. Tabî o wext cemîr îtya hiçbir rame artık ço çinî. Bêîmkonî ra yo mezel kend hîreme îşçî. Ceyînî îtyaw. Tabî în tiver ra ard, en mezrî Şemson ra ard. O în mexdur meselê Şêx Seîd ê, yanî qey xatir ay ome kiştiş, şehîd înşallah. Allah yin zî af bikir, ma bid xatir yin. Ay zona aya wa hinek. Başka vercu zaf, derheq yin zaf çî vat, eka mi vîr nî. Tamam Seyda, Allah razî bi, teşekkür keno. Şima ra razî, Allah xêr şima z qewul kir. Allah în programî biçarn qey xo. Allah razî. Gelê temaşekermay, bernameyê ma dewam ken, kerem bikin. Xayn pê nome Şêx Seîd, gelek şeyxo alim xapît. Xayn îslomur bi behextî, yi şima rîz nîbên deste. Xayn îslomur bi behextî, yi şima rîz nîbên deste. Yi şima rîz nîbên deste. Pê nome şeyxun zulum ken, dew şima xur ken mesken. Gune bisilmûn hun rişnen, şima ke heqîqet vînen. Gune bisilmûn hun rişnen, şima ke heqîqet vînen. Şima ke heqîqet vînen. Gelê temaşekermay ezîz, ena hel ma ha dewey Sayer de. En mezelêk, en şehîtlîğid ma ser de îta tira vûn mezelê Goecû. Îta mesele Şêx Seîd ra pey 12 ten ome kiştiş, 12 ten şehîd kerd. Wazên mesele ez Abdullah Xoce ra persu. Xoce, meseleyên mezelo çina ya? Înke tabî mesele Şêx Seîd 1925 id in hadîse bîyo. Tabî ayg mesela dewlet guret bîn dêst xo, vata bêrd mehkema, vata îdam kerd. Bad ay tabî mintiqa temizlî ma taraf, yanî mintiqa hetun yo cumyerd bîyo. Pîyorê yê de, yanî taraf dewlet ra, yanî sankî suclî yo, xeta kerd yo, çî kerd, o munasebet ra kom yo cumyerd wextî dîyo se ya tepişt ya zî înfaz kerd. En 12 mezelêk înke ma hê ser vindertê. În aslında guev ra guret ard îtya ma Sayer, Sayer ve îtya komple pîyoreyî tabî bes pîya, ondan sonra tor kumik silah nopa, kumik süngî kerd ve o munasebet ra sare de enon ra yo ten xelsîyo. Xeber dawa dew vat ha. Oy, dêsîn gireday, em yo ra gireday. Ha, dêsîn gireday. Oyin kişt. Kişt. Hem silah nopa hem zî ayreten pê sungî. Mîyon yin ra tek yo merdim, ew bîn cendekund, yanî xelsîyo. Badê şîyo Guev, xeber dawa dew, in qidi yo hadîsin bîyo, ome meydon. Ene ser dewij zome, itya mezelin hin tespit ke, ondan sonra mezelin viraşt ve hali hazir inke, mesele şahs, münasebet mesele Şêx Seîd ra duyestin, yondastin, daha doğrusu, ome şehit kerdiş, ome qetl kerdiş itya. Taraf askerun devlet ra. Ma Sayer de, ma benema belşin yuna mezel estî, ma Türkiye vun toplu mezar, îta z duyestin merdum destonîn emîr ra gire day, pê ma sungî pê silah hîn kişt û do joma îta hîn defin kerd. Ay ma şin yewna, en senî mezel est. Anke şin Sayer, Sayer mesela cînî, ondan sonra ay qîş qişalekî, vata ay extiyar nişke biremî, piyore ke zerre yo bun, ondan sonra adir nopa piyore uca veşne. Enke hala hazir înşallah ma şin uca z. Ma hem mezelîn ke viraşt, ondan sonra etrafîn darmaleyên karî kerd. Ma anke şin ser uca z ma ayunî zî vînên, ma uca z înşallah tikî qise kin. Belê, Seyda, Allah razî. Heval Şêx Seîd Pîrûnî qeymeqûm Darê Yenî. Heval Şêx Seîd Pîrûnî qeymeqûm Darê Yenî. Feqî Hesenî Medûn kişya qê dawê Qur'an. Feqî Hesenî Medûn kişya qê dawê Qur'an. Gelek temaşeker may ezîz, ena hel ma omey, ma ha Sayêr de, Sayêr gumey Girnosa, bali Darê Henî ya. Îta zî bad mesele Şêx Seîd Efendî, îta yew hedîse bîya, en cawk ma miyo de, îta yew kîye bib. O demagay arêken, ma vac çend tane arêken îta kîye de arêken, kil non tira veşnen, ese şehîd bên. Wazen ez Seyda ra perso. Seyda, mesele enkî çina ya? Şima xeyr ame. Mesele inkî wext mesele Şêx Seîd, di ser bad mesele Şêx Seîd, tabî operasyon hin dewam kerdêne. In çevrî dewana, Xelona, Gurnes ra, Sayer ra, Guev ra, Sêfon ra. Comêr reme, cinî û tut pişte ard kî in bon. In bon id sayı olarak, yanî omartiş olarak 76 tên. 76 heb cenî û aylo arêken onî ta? 76 heb cinî, qij, kîye de arî, kî en bo, o girze va eşt fek ber, o ber kilit ki o qede veşno, bon piyawa, payîna veşo o qede. Heta vun yo dadî qij xo pencere ra waşt bişaqin ku belkî adir ra bixelis, mîn yîna bixelis, vat wa lingî zî destî bişkî, en azından birîndar olarak xwu rê xesten. O îz pê hesê, fek pencere ra honcê, tepîya sungu do piro, kew sarî sungu a eşrî derî, nîhayet kompîla o 76 tên, serre 1927 id. Îtya in şewat, in veşnayîş virazîyo. Pêrû zerre in bonî d bî medfun, yanî bo o qed omo ser. Eka Allah ci ra razî bi, dewicû etrafîn dîwar kerd û nomeyîn kî lîsta îtya muît ra. O pîr îtya medfun, Allah yin af bikir. Hinik zona, tabî îta zulmêko gelekî giron îtya virazîyo, ince çevrî ma d. Ha veşnayîşî, ha înson kiştişî, ha eko cuwa ver ma. Sara birnayîş. He, ha sarî birnayîşî. Qetlîamêko gelek zaf îtya virazîyo wext meselê Şêx Seîd id. Tabî in acî hema zî tek însonon hema zî dewam ken. Kumuk zî pîrikê yi wa, kumuk zî ameyî wa, kumuk zî xaleyî wa, kumuk zî tabî yaşlî ma d est. Heta Hecî Elî ho îtya, o wext di serre bîyo. Yanî eqrebê pîrun in çevre ra, pîrun eqrebê yin est. O acî hema zî dewam ken yanî. Belê. Ha. Yanî qadîk ma fehm kerd, ma vac îta nomeyê nuşte o, Sayêr ra, Girnosa, Xelona, en etraf dew mowu ra, ma vac gumo ra arê kerd, îşte ma vac hukmet basqin kerd, carmê de nêdî. Hîn aylonîn ard, cênîyonîn ard, pirê îta arê kerd pêser, mînan kî, îta kîye bîta. Belê. Uca pê kîye kilît kên, ma vac etrafî adir non tira, pêr ay înson îta veşnên. Belê, he. Cumêr zaten her wexta go operasyon virazînê, eskerayî komca êsênê, cumêr pîr ramenê. Ha, cinî û qij tabî qismêk ramenê, qismêk nişkên birên, qismêk ramê vîyawan a mîn biron piştî bide ardî. Heta, yani, utîrî behs kên vun, yani, nomê yîn dun, qismêkê yîn dehe veyo bîn pa qijon a, o qede behs kên vun yawan a pişte. Yani, pîrû ked denî pişt. Qismêk cinî û qijî ramê, qismêk yawan a pişte, qismêk dewan pişte. O qede kom kuya dest a ard. Yani, genelde cumîr dest a nîkuyê, ramê, dur ramê. Belê. Cinî û qij zaf nişkê dûr biram, tepişê. Belê Seyda, Allah razî. Gelê temaşekerê ma ezîz, ma va îta zaten nomeyên ha nuşte û etraf ên dewo ra arê kerd, ma va, von 76 heb înson. Tabî cenî aîl meyl arê kerd, bad mesele Şêx Seîd Efendî. Îta von kîyeb ard îta, hîn ensin, adir newan kera hîn girot veşnew. Allah Teala şehadetîn qebul bik înşallah. Bernameyê ma dewam ken, kerem bik înşallah. Gelê temaşeker may ezîz û bi qîmet, şima pêr xeyr nomey bernameyê may Vate û Raşt. Ma va en hefte ma binê qal meselê Şêx Seîd Efendî kên, ma vaji aya hel mesela çawa bîya, çawa virazîyaya. Deh misafir ma bi qîmet hamay eta, yew Abdullah Demîr Xoce û Abdullah Demîr Xoce 30 serr zêdir Îstanbul id arşîv dewlet id derheq Osmanî ser xebetîyew. Ma vaj hemzarû belgeyo dî, ay ser xebetîyew. Ena hel anka Unîversîteyê Bîngol de uca diz, ma vaj, arşîv dewlet id xebetîn, derheq Bîngol ser xebetîn. Abdullah Xoce, ti xêr omey. Xêr mendî, wela hazir, teşekkür kena. Eyvallah. Allah razî. Yew misafir ma zî Îbrahîm Dağılma Xoce û Îbrahîm Dağılma ena hel ha Unîversîteyê Bîngol de uca akademîsyen ew. Îbrahîm Xoce, ti zî xêr omey. Xêr mendî, sare spas. Wazen ez dirêk Abdullah Xoce ra perso. Abdullah Xoce, ma qal meselê Şêx Seîd Efendî kên. Venê ena vaco, a mesela qey veciyay? Yani mesela Şêx Seîd, kokya ku, rasen koca, qey veciyay mesela? Ki tabi tarih, yani devletin, en ewil ma vaj selam, ondan sonra rahmet Allah şima piyorun ser ib. Mesele Şêx Seîd tabi mesele Kirdon ewil niya. Mesele, yani hadise daha doğrusu, Kirdon mesela 1880 id Şêx Ubeydullah hareket, yani hadise Şêx Ubeydullah est. Badayê ondan sonra hareket Şêx Seîd o. Ondan sonra ay Bitlis hadisesi o. Yani muhtelif zaman Kirdon karşı ha Osmanlı, hatta wext Cumhuriyet id sarı dart ve, hakimiyet xo waşt, ondan sonra vat, muhtariyet xo waşt. Piyare devletun ekseri muhtariyet xo guret, en devlet qıçalik dahi bir muhtar xo ser devlet xo saz kerd, ondan sonra tabi en hadisi mabên Kirdun diz, yani, ister biwaz, ister niwaz, en fikir mabên Kirdon ekseriyet de bi. O munasebet ra meselê Şêx Seîd en qede başlık, ma îna başlık kir. Meselê Şêx Seîd ewil Yusuf Ziya, yani Bitlis milletvekili, ondan sonra İstanbul'a yen Erzurum, Erzurum'a yen Xinis, yen co Şêx Seîd. Uca Xalid Beg Cibril, ondan sonra Hasanan reisi, honc Xalid Beg o iştirak ken, yo Zirki aşireti reisi est, ay iz iştirak a toplantı kin, Xinis id yen yo ca. Vun, yani, Cumhuriyet kurulmuş, Cumhuriyet niyo ra ama hem heq Kirdun nîdo ci, ayrıyeten zî in Cumhuriyet wextî ku tabî omo viraştiş, omo sazkerdiş, gayri İslami yo sürü, yanî yo hereket omo meydun. O munasebet ra Şêx Seîd teklîf inon ken, von, ma îna yo hereket Şêx Seîd venden, eno arê kan pêser. Yani tabii Yusuf Ziya aslında, yani ilk rehber, daha doğrusu in hadise Yusuf Ziya. Yani Yusuf Ziya milletvekili. Von, ma Ankara yo hereket başladı. Tabii Cibranlı aşireti reisi Halit Beg zî aynı o düşüncede o. Yani yi, çünkü hassasiyet milletê ma ekseri Kirdun dini sera, o nüfus Şêx Seîd iz epey vila bîyayo, hem Xinis ra bir, hetun mesela Palı, hetun Diyarbek, ay zaro nüfus zî zaf ziyad o. O munasebet ra gêrên lider olarak Şêx Seîd bîyer ve en hadise başlı bikir. Tabi wextek yê mabên xo îstişare kên. Ankar yo hadise ma karşı de cumhuriyet ma, yani yo hereket bikir, yo hadise biyar meydun. Ma millet en awil gereka tebliğ bikir, ma taraftar xo ziyadek. Bad ay ancak ma eşkên yo hereket, yo hadise, yani başlı bikir, dest pê bikir. Tabi en hadis wexta, na toplantı wexta virazîyawa, Kasım Beg, o Cibran aşireti reisi Kasım est. Kasım derhal en hadisi eşnawen ve o sıra, o wext iz 1924 id Atatürk yen Erzurum. Yo deprem ben, o munasebet ra yen Erzurum. Wexta ome Erzurum tabi kafile kafile her bölge ra şin ziyarete yi. Kasım von ez yani kafile Muşit, yani tor cemaat Muşit, ez şiya, von, Atatürk ziyaret ke, ba en nizdiyo zamanut, en bölge yo hadise zaf gird virazyen, yo katliam zaf pîl virazyen, o munasebet ra şima derhal, yani, çî xo bîrin, tedbîr xo bîrin. Eğer gerekirse ayk ağê, şêx, mîrê, vata ayk îna lider in memleketi pîyore in bîrin sürgün bikin. En teklif Atatürk'e virazin. Hatta enez vonu awil waqt ma ziyaret ke, bad ay mi va özel gerek Atatürk qisey bikir, ma en nigureta, mi va Ankara yo hadise est, o munasebet vonu e gureta mi yê ixbar ke. Badin ixbar Atatürk şin Ankara, ondan sonra cadiz celb enun vejin. Ay Halit Beg Cibril, ondan sonra ay Şêx Seîd, o Göz Yusuf Ziya. Badê Hasan Reisi Halit Beg. Tabi Yusuf Ziya, ondan sonra Halit Beg Cibril yên tepiştiş. Yên tepiştiş ayın ben Bitlisit. Oca kên heps. Ondan sonra Şêx Seîd iz vêndên ci îlla hîn bîyer gereka mehkemat îfadê xo bid. Şêx Seîd nîweşîyê xo ken bahane. Von ez nîweş a, von ez nişkena, extîyar a. O munasebet ra Xinis id îfadeyî yen guretiş. Şêx Seîd onên erê îtya vindert ser rehetî ci nidon. Von madem ki ma başên îş kerd, von ez mîyon millet ra bîyer, fikirîm bîyer. Ondan sonra hala ay destek don ma, nidon ma, vata yê çiqede en hadisî, yani, senî vînên. En awil cad şin Şuşar, Xinis ra şin, onên rehetî çin ya, şin Şuşar, Şuşar ra pê şin Karlova, Karlova ben misafir laj Cibran Xalid, lajî baban est. Ondan sonra misafir, uca ben misafirîn, en hadisi qisey kên, badayê het Cebexçur yen şin Çûn. Çûn id meşayîx Çûn est uca. Meşayîx Çûn hakikaten en zaf şehîd yinda de, newtin tira şehîd bî en hadisit. Yani o aile ra, yeniz vat tamamen ma destek dundu. Badayê şin, çi? Şin Simsar, Simsar Ruştî Beg est. Ruştî Beg ağê Simsar aynı zaman. Yo şew ben misafirî, badayê şin Cebaxçur. Yani yine kilmez ha qisey kena çünkü zaman ma zaf taya. Badayê tabi şin Cebaxçur diz, onca ileri gelen yine ondan sonra hatta aynı qisey ken, kaymakam Cebaxçur iz dahi aya toplantı ben hazır, o munasebet ra 50 ser iz ceza gel. Bad Cebaxçur bir enewşin Genc, Genc di sonra ağa ay ileri gelen Genci jon qisey ken. Bad ay wextik destekin guret ya vat maz he tor şima, ti çıta vaj ma he bin emir tu de, o münasebet ra tabi ay kuncak şin beyler, ağa yen vatan meşayixin tor Şêx Saîda hareket ken. Yani yiz tor yira şin Lice, Lice ra pê şin Yene, Yene ra şin Pîran. Wexto tabi Pîran şin yani resmi belge vun 350 sene etraf Şêx Saîd o zaman top bî. Tabi 350 heb ağay beg ne na? Ağay beg ileri gelen, asker ne? Ne, ağay beg ileri gelen yani memleket tor yuvayê hareket kin. Tabi wexto şin Pîrun devlet tabi sürekli istihbari bilgi, telgraf, ondan sonra şawên Enqere, von Enqere yo hadisi Şêx Saîd başlık kerd, ondan sonra ho min millet ra gêren, gêren destek bir. O münasebete devlet vana hatta çünkü etraf ay şehirun binun hama ve sirayet nikir, ma gereka önlem in hadisi biyer. Yani gereka ma tedbir niyerse sıwa bir daha ben pil, ondan sonra mümkün ma hin nişken hadisi yani ciyara bikir ve hatta yani şey bikir, sonuç bir şey yani. O münasebet ra yo subay, ondan sonra şeş hot asker, şin yo Şêx Saîd, o kiyek Şêx Saîd hot runişti. Şin von itya asker kaçağı est, von ma gereka ay bir yer. Şêx Saîd von yani ma örf adet gelenek mat, herhangi yo miyerek eğer sığınmış yani yo kê tüv, veyahut da cê tüv de, yani kiştiş xu wazan ay mêrik teslim tun diken. Un zaten sıwa itera hareket ken eşina. Vata eşya seç o münasebete şima eşkin en asker kaça ese şima bir eşkin bir. Tabi en hadise ye en hev ısrar ken o münasebete o asker kaça vata çenda ten heval ye. Kuen çatışma ondan sonra yani daha doğrusu silah ho gen karşı askerun vinden. O askerine hîrî tenun kişên, o ay binik hey uca aynı silah intra gen, ve o uca mesele patlak duna. He, uca mesele patlak duna, ne Şêx Saîd von en hareket e başta bikir nekir. Yani kesinlikle mümkün idam ki. Ne etraf, tabi etrafiyet ekseri ağê, mîrê, ondan sonra meşayîx est. An mektubun nüsen, von hareket başlık et, von herkes mentıqe xod, memleket xod, yani çi ben, dest pekin, herkes wa şehir xo çi bir. Ewil hama Şêx Saîd ho Pîruna hama hareket ken het Genca yen, ewil Genc gên. Genc tabi Fekî Hesen uca. Ma vaj zîga Pîro de o hereket başla ken. Pîro gên no, badên Genc. Ta Pîron gên. Pîron gên, derhal gên, bada ay tepya hunce het Genca yen. Het Genca yen tabi mesela Licê Salih Beg est, ondan sonra ay mîrê binik pîyorîne zaten suez guret. En hareket aslında Suerek ra bir, Licê, ondan sonra Hanî, Genc, Cebaxçur. Yani ekseri hareket aslında ma vaj hareket Zazon o. Yani hama çünkü gayri ihtiyari en hadisi başlık kerd. Yani yo organizeli, yo inay ma vaj teşkilatlı vatu yina silah guret, ondan sonra karşı devlete vindet. O kadar yo çiçin ani yo hadise patlak do ve ay ser millet hareket kerd, komik imkun yi çitayê silah yi est vata, komik mesela tuerzin guret, dari guret, vata nizan, yani o silah o anid çita ho yin desto pê ay guret ve Genç vata işgal keta, Fekî Hesen uca kaymakam olarak tayin ken. Ondan sonra Ziraat Bankası çıta pere bi ay yani hazine olarak, yani Beytülmal olarak kayıt ken. Ve badayı hareket tabi ayke Cebaxçur de, Cebaxçur işgal ken. Zaten Cebaxçur, Gencet herhangi yo mukavemet devlet nebe. Yani asker herhangi yo hareket karşı millet yo hareket niviraşt. Yani teslim bi daha doğrusu. O münasebet ra nasa Cebaxçur ve kaymakamız funca ser ceza guret, yani semego yani destek doyen. Badayı en hev cephe virazi. Mesela Şêx Saîd, yanî Diyarbakır cephesi o tarafı, mesela ay milis Genç guret, ondan sonra ay Licê, Hanî ve Suêrek. Ay milis, yanî daha sonra ay millet ucê piyore yi, yanî ay silah eşko bêr xo dest, hareket bikir piyore yi, yanî destek doce ve Diyarbakır ser hareket kerd. Şêx Şerîf mesela Palo, Elazığ ser hareket kerd. Her yo komutan, yanî komutan tabi Şêx Saîd tayin kerd. Ondan sonra Şêx Abdurrahîm mesela Erxenî, Eyl, yanî o bölge olarak kum yo bölge mesela kum nüfuzluysa hareket id eşkin daha ikna bikir. O munasebet ra ay tayin bî. Ma Şêx Abdullah, mıntıkayı Muş, ondan sonra Suelaxon ve Guenik ser. Hatun Varto komple, o uca ra sorumlu ve uca hareket xo başlı kerd. Destek millet, millet uca. Peki ana ma zaf romena en hareketini hama. Yani hareket tabi ina esta. Mesela ina tabi Şêx Şerîf hatun Xarpiyet şin, Palı xura giyen. Ondan sonra ay Şêx Çun genelde het Geğî ser, Sencax ser, ye o uca ra hareket baş ken, het Erzurum ser hareket baş ken, o munasebet ra şin. Ama hareket yani netice itibariyle yani düzensiz ve hatta yo plan proje çinya, tabi mühimmat ve silah iz o miktar tê çino. Wextik mesela Genç, ondan sonra het Diyarbakır wextê şî, yo kısım asker het Mardin ra ome inun ser. Tabi inun ay guret abluka, yo top mesela o zaman vist xo dest, ay askeri esir guret, silah yen guret, daha doğrusu düzenli yo silah yen dest çino. O silah askerun ra uca guret, o silah istimal kerd, yani şuxulno. Bade tabi hareket ewilid wextê Şêx Said, hareket ewilid wextê şin tabi zerre surîd devlet tedbir guret. Mesela top, tüfeng, her çî imkun yin est. Uca te wextê hücum kin Dağkapı't, o bölged ewil wextê hücum şehir kin. Tabi pê topon, pê tüfengon. O zaman nizde hemen hemen 100 ten taraftar Şêx Said ra şehîd kuen, mecburen tepya gêrên a yên. Wextê tepya gêrên a ume huncên Licêd vindên. Poncas roj qedîyan huncê quwet xo binê, anca silahon xo gên, hata Şêx Said bütün liderunla, mesela ay tayin kerd liderunla, piyoruna mektub şawan, mesela aşîret Az, ay Yaxkik, ay ma vaj Zikte, yani ay aşîret ki nüfuzlu bölget, ay Guevderi, yunna von çıta imkon şima est, silah şima est, son piyore biyeni cephe Diyarbekir, ma destek bidin ma. Tabi o mektubu waqt ço wanen, yani yo acıklı yo olay esta, yani imkon dest çinî, silah yin çinî yo, cephane yin çinî yo, hata wer yin çinî yo, sıkıntı zaf oncên. Verme diyeniz honce Mardin Kapısı travun. Mardin Kapısı ra nevgêrên, şêr şehir, Mardin pê destek lojistik niyêr, o taraf Urfa ra asker niyêr diye o cehdiz birnin. Honce hücum Diyarbakır ken, netice itibariyle honce nişkên fetah bikir. Mecburen geri yên ve wextê geri ome tabi mabên yine de epey xayin est. Ay maca ihbar donci, sürekli wexta destek nedonci. Mesela Yakiç kısmek destek donci, kısmek ci nedo. Hatta silah xo guret, karşı mesela askerun Şêx Said id herb kerd. Ma vaj het Vartu id wextê Şêx Abdullah şu, ay Vartu id mesela Kızılbaş ge uca ayın destek ci nido. Ondan sonra Cibranlı aşireti Kasım est, wextê şî Vartu işgal bikir. O Cibran aşireti aynı zamanda Hamidi Alayları Teşkilatı reisi, Suvari Alayları Teşkilatı, yani reis yino. Tabi zonayo, ondan sonra harp tekniği zaf olsun. O münasebet ra niverdin Vartoz işgal bikir. Yiz uca o cephe ra, yani zordun taraftar Şêx Abdullah yin şikin. İster istemez inhew unê mağlubiyet virazên, yani imkun fetha Diyarbek nêben. Şêx Said mecburen geri gêrena. Inhew vun ma sekir ma xwu bixelisn. Tabi o xelisayîş yin çi? Wextî yen mintiqe Cebaxçur. Badayê hê şin Solaxun, gêrên Murad, tabi wisar. Yani hadise 1925, 15 Şubat id çi 13 Şubat id razîya Pîrûn id. Pîyor pîya di aşm dewam kerd. Yani en hadise ma yê tira behs ken, di aşm dewam kerd. Ma vac, yani meseleyên çî ser ma vac hücum kerd, o ne nişkay bik? Nîson 15'id hadise tamamen mağlubiyet bi ve geri a, ne o? Geri wextî geri a, tabi ay, ma vac, direkt îştirak hadîsî kerd. Gerê xwu bixelis, kum niyetîn bi şêr Sûrîye, kum şêr Iraq, kum şêr, ma vac, Îron. O munasebet ra pîyoreyî, pîyor pîya wextik Şêx Said umi Solaxun, etrafî nizdê 200 ten eşraf yani bî. Wextik tabi yên inew Qasim, inew en xayin pîl Qasim. Bacinaxî. Ha, Bacinaxî, hatta Şêx Elî Riza fetwa dun, vun derhal şima gereka in Qasim bikiş. Tikî Zazî, mesela az eşretî Zazî etraf bonî gên, gerên bikiş, hatta gerên bonî biveşn. O anî Şêx Abdullah yen mudaxale ken, vun meveşnî, vun ez Qasim id qisey kena. Qasimî qiskerdiş bu, vun ez yo tek qewul nikena. Vun şima etraf bun mi le dûr vên. Ondan sonra ez Şêx Abdullah yalnız wa têna biyar zerre. Ay yê qisey kena. Şêx Abdullah tabi şin zerre, vun ti meraq mekir, vun tu xelisnena, bineke ki zayıf Şêx Abdullah est. Vun herhalde tabi in dewlet id yo muddo derg Hamidi Alaylar Teşkilatı xeftîyo, devlet daha olsun, etrafî heraw, belki mi bixelisn diye niverden uca Şêx Qasim bikiş. New Qasim tabi kuen miyun hareket yin, direkt kuen hem geren Şêx Said teslim devlet bikir. Ve şin tabi Murad id, vat şin etraf Murad, Murad tabi usar, aşmê Gulûnya. Ondan sonra wextik unên Murad ra tabi şiyayîş zehmet. Ancak vun Abdurrahman Köprüsü est, ma şu uca, uca ra ma pird ra ravêr şi. Ene Qasim yin xapnen. Vun devlet uca bombe bağlamış, çi kerd, pirt kerd. Ondan sonra yo silahlı yê hê uca, silahlı asker hê uca. Şima şêr se, şima pîyorîn îmha kên, şima kişên. Ene vun madem ki ma uca nişin, kunca viyar ra, ma uca ra ravêr. O an yo dewij yen, hatta nomê dew estin ki mi vîra nîyo. Ondan sonra Şêx Said yo altın dun dewij, vun kumca viyar ra ma eşkin tira ravêr, vun uca ti ma ra vaj, ma uca ra bîye. Cad Qasim vun, emo ti ina nikir, vun eg to şêr o kadar yo viyar ramuse, in ina dewij şima ravêrse, ina dewij şima tamamen vêşnî, şima ra yo tek niverdin. Tabi wextik şin viyar, o tabi dewij asnaw ken viyeren ra şin. Ondan vun Şêx Said vun, tor eskerî wa gerî îtya ra şêr. Ina yê silahun xu gên çîkin. Niverdin Şêx Said ve taraftarî ravêr. Şêx Said honca yönelmiş çî ben, pirt ben. Qismek viyeren ra, ondan sonra Qasim ina vun. Vun wexti ay tikê azij vun viyert ra vun, o anid wexti vun, ve ez û Şêx Said vun pon şeşin ma mên. Vun mi silah texna. Wexti mi silah texna, va herhalde va etraf ma eskerin guret ya, ay pîyor remê. Va Şêx Said ewnîya, silah da rit mi, gere mi bikiş. Va wexti o anid zî birê mi kiştê Şêx Said de, vun zît bi silah ya guret. Niverda, yani minan, yoksa ez kesinlikle kiştin. O mi xeber da çi, da Varto karakolî, mi va mi Şêx Said tepişt, biyerên îtya, ondan sonra ma çi bikin. Netîce itibariyle uca Varto tabi yo îfade în gên, ondan sonra hareket tabi başlî ken Genc ra, Genc ra pê qayix Murat ra vîyerin, yên Genc. Wazin xoca wayta mun, çünkü muaj, miyo detay zaf ey. Waqit ma zaf nêmend, ez biden xoca ena perso. İbrahim Hoca, wextek mesela ti dî se Hoca va qedîna hên, daşin romena hên, Şêx Said Efendi tepşên, uca pê ma hükümet karşı yin se ken, hîn durum hîn se ben, rameyên kişiyên se ben? Eke wexze, yani uca ver pirt ver yin birnen, yani Şêx Said yin uca hîn hükümet uca dor ver yin gön, hîn uca tek tek dewona yin çarnon, antiya Darêni ra ben çi, ben Diyarbek. Wexzin ben Diyarbek, uca mahkeme non ro. Tabi mesela Hoca ma behs ke, ayra ver mesela gere ma anay bizon, Şêx Said yo merdum dewlemend ev. Yani hem şêx ev, hem hetek ra yo pîrik ra mîr ev iz yani. Yani hem mîrtî tedi bib, hem şêxtî tedi bib. Ya von tera hato Azerbaycan, hato İran, hatta tay vati, von hato Hindistan, von mal berdî ardi. Yani hewan yi bib, tucar. Durum yorandi. Ya durum yi hol, hatta von yani en mıntıka Çolig, Diyarbekir, Pîron, zobîna mıntıka yani se ra ziyad medrese yani çiyiv yani deste yiv. Yani tena in medrese uca yani ders neden. Aynı zamanda in medrese rakutiş, vuriştiş, îaşe her çiyi dest ev. Yani ma eşke anay vaj ki dünya ser yani Şêx Said hani yo ihtiyacı çidir. Fakat Şêx Said çira sarı don wera? Yani Şêx Said di çiyo vînon. Hem vînon ki yani mesela Harbi Kurtuluş ra ver, hem ma von ya xelasi. Harbi Kurtuluş ra ver hem Zaze, hem Kurmonc, hem Laz, hem Çerkez, hem Türk. Yani hem piya hareket ken. Yani ez de İtalyan ra yen, ez de Fransa ra yen, ez de İngiltere yen, ana mıntıqe ma, an ard ma, an Anadolu işgal gin. Yani şar hem verci vejênen. Piya ena xelasi virazên. Wextê Cumhuriyet niyena ro hem, yani biyê Tirkan in qewmi bin yani zaf qîmet nidîyon ci. Yani tay heqîn înkar ben. O ca bin ra zî işte ma vaj zî içki, zî dans, yani zaf çiyê ki yani bisilmantî nibin, îslamî nibin. Yani eno eşkere kiyon. İşte ma vaj zî xîlafet, zî teke, zaviye, zaf çiyan don wera. Yani Şêx Said çenek yo merdumo ke axav, şêxev, mîrev, dewlemend, îhtîyacê çinev, yo bisilmano, yo alim yani. Yani anay qewul nîkon. Tu dîna ka qismek von, işte Şêx Said Efendi von sebey zon xo warişt. A mesela, yani Şêx Said anay von, wextê yi ben daliqnen, daliqnayışa ver, tay rîvayetin von, an yo muhabirê rojnameyê Son Havadis esto. Tay rîvayetin von o merdim, tay rîvayetin von katîbê mehkeme, yani von tera von ki tamam, ma hîn onî ti daliqne ve tên onî şine lat, şine dar, yani qalê ti peyin çita, yani a qalê xo peyin vaj, wiz von ki yani in darî ki bi qîmet şima mi tede aliqnen, ek aliqnayışê mi, daliqnayışê mi qe Quran, qe Îslam yo, von anay ra yo tersê mi çin a yani. Xemê mi çin a. Buna qiyam xo ra ver, Abdullah Hoca behs ke, qiyam xo ra ver, wextê Şêx Said kiye do, acaba en hereket bik, nîk, ez sarî wera nît, ez sek nîk, hîrê roj şin xo zere yo hucreyê este kiştê kîyêd. Xo zere hucret qefilno, ber pêra kilît kon, çend dor kêneyê, lajê, xonimê yî yên lavekên von vej tever, Şêx Said hîrê roj nivejûn tever. Uca tefekur kon. Yani muhasebe kon. Yani en gurî bik, nîkir, en gurî bik sebin, nîkir sebin. Penîd vejûn tever, von ki mi Peyxamber aleyhissalatu vesselam ra destur guret, von înşallah en gurî keno. Tabi a yo kenê ver ci vejeno, vona bawo tu ma war verden, vona ti şine eka hukmat yon, esker yon, namus ma paymal kon, yani ti ma düşmüş nibene. Wiz von ki namus şima namus Îslam ra daha ver niyo yani. Eka yani namus Îslam paymal bi. İşte uca da wextê Şêx Said çi ken yani, an uca hin dew dew çarnen. Çira dew dew çarnen? Mesela vejûz tiya, in mezil sayar, ene guev, ene çi, ma, şemson wextê ma ziyaret ci ke, Ez uca de hukmat tim û tim yo hiş esta. Yani wext zî yo hadîse ben, vejû ters erzen zerre şar. Yanî vana bo ek şima yo qal aleyhî dewlet vajê, şima yo hereket bikir, ma şima zî hana kişin. Ma şima zî hana qetil kin, ma dewon şima veşnin, ma cinyon şima, qijon şima, ma hana qetil kin. Şêx Seîd o wext zî o Avrahman Köprüsü uca depşin, hana dew dew in kenar Murat ra hana dew dew an ki, yanî te, ters bid milet. Ters bid milet. Belê. Yanî, ma vaj, gerçi, weqt ma zanîme, tu ena vaj hoca, ti çik masa vaj wazin? Yanî, ha, 2 deqî moment. Ha, 2 deqî mansa netîce itibariyle maaş sonuç, yanî maaş netîce in hadîsîd. Tabi wextî yen Genç yapê, ne, Diyarbakır'a o müfreze gen, Şêx Seîd bin, ondan sonra Diyarbakır Diwan Harbi Urfî, ma tira vûn, hatta Şark İstiklal Mahkemesi. Uca toplam ay, yanî iştirakın hadîsî kerd. 435 ten îdam kararı da ci. 435 ten karar îdam da ci. Ondan sonra 2606 ten beraat kerd. Bad ayes, ay, yanî sorgulama ma tira vûn, yanî bir mahkeme, ondan sonra dosyayı viraştacak. 5506 ten iz maaş yargılama, yanî. Peki ay idam kararı don, bir idam ben? So ponc ten, tabi hadîse di ser, nizê di ser devam ken. Taraf alira, vata tarih yo nîweşî ra wefat ken. Yanî 45 ten direkt idam bên. Ay bîn iz, qismek sürgün kên, qismek mesela uca hepsit dalso wefat kên. Yanî yo elîm yo hadîsêko zaf pîl. Yanî hadîsê kirdon en zayiat pîlik û mudyayîş, hadîsê Şêx Seîd a. Qayde ki şima zon mesela vaj, hem Şêx Seîd Efendî hem vaj ombazîn hem vaj beg hem milet ra çend heb însan ome kiştiş? A mesela. Yanî texmîn, yanî daha doğrusu ay resmî kayıt, yanî resmî kayıt tabi piyore kişte olarak niye mi? Yanî nizde 1000 ten omo kiştiş. En hadîse. 1000 ten. Evet. Ya maaş, enke maaş hê sayar de. Yanî çi mahkeme nêvono ha? Ma vaj Roma dawo ser, merdumo kiş, merdumo ket mi mezel, aylo kiş, cenîyo kiş. A mesela en bölge pêr pêser. Yanî pêr pêr, yanî ay verîna ma eşnawit, yanî ma qiseyke tabi en belgeyê çin ya. Û nizde 1000 ten, yanî, he, nizde 1000 ten omo kiştiş. Mesela ayg süngü kerd, ayg vata sürgün bi, ondan sonra çi bi, o münasebet omo kiştiş, yanî ekseri vûn 1000 ten omo kiştiş en hadiset. Tabi o, yanî hadise kirdûn mesela yo sürü hadise bi, en hadise pîl, zayiat pîl kirdûn do, en hadise Şêx Seîd o. Belê xoca, Allah razî b, teşekkür keno. Îbrahîm xoca, ti çik von say, ma hên qefelnên. Yanî ma enay vaj, eke xoca va, yanî guerê qaydan ez resmî 1000 însan omo kiştiş, la belê eke mesela ma ör wext zî în katliam ki virazî Dewr Sayar, Şemsan, guer ma uca de gêrê, milet pîyoro rama wa. Yanî xwu do kişt. Yanî pê aşmo, pê sero milet kud menda, yavon id menda. Yanî eg milet niramin, yanî bela Homa bizon ki in 1000 bîyen 10.000, bela bîyen 100.000, az esta. Yanî ma ay vaj, yanî ma anay von gere ma tarîxê xwu bizon. Yanî ma tarîxê xwu çira bizon? Tarîx yo şahîdî wa. Şêx Seîd ana dawa ra wiriş wi, va ki Quran yesîr o. Heta eke Quran hakim ib, eke Quran kyo yesîr, gere ma newra Quran hakim biker. O bi ahlaqî virazî, yanî gere ma ay ver biner. Yanî yê, vaj qeyb Allah sebetîn, yê, Allah var. Yanî Peyxamber aleyhissalatu vesselam von ya, von di zumre însan est, eg yê bixeripîyet, şar iz, cemaat iz xeripîyena. Umera û ulemayî. Şêx Seîd iz yo alim ib, hem iz umera, yanî mesulîyetê xwu zonen, yanî en mesulîyet ser sare da wera û penî de iz, mertebeyê pêxembertî ra dima a mertebeyê ka pîl ma terê von şehîde, a mertebe qazanç ke, ma şima zaf teşekur. Belê xoca, Allah razî b. Şima dawet ma qebul ke, şima ma nêşikit, Allah xêr şima qebul ke, Allah razî b. Gelê temaşeker ma, bernameyê ma ena hefta îta ome qednayîş, di misafir ma bi qîmet ma îta b, yew Abdullah Demir xoca b. Abdullah xoca qaydek ma va ena hel ha Unîversîteyê Bîngol id arşîwo ser xebetin, arşîw Bîngol ser xebetin. Ê mesele ho ez zon belkî hemzaro arşîw dest ra vîyert. Misafir ma biz Îbrahîm Dağılma xoca b. Îbrahîm xoca z ha Unîversîteyê Bîngol id akademîsyenî ken. Yin dawet ma qebul ke, Allah îna razî b, teşekur keno xoca, şima çim ser omey. Bername ma îta ome qednayîş, heto heftena se êr rind bonê xo, ez şima pêrino emanet Allay keno, xatir şima.